C'èst qui tènenut l' lôye-cô. Dins l' timps, sovint on tèreut l' lôye-cô. L' lôye-cô, c'èst ç' qui sont atachés. Li licou, voilà. Mins dji mèt l' brède, donc l' brède, c'èst ç' qu'on mèt. Mins dji lèye l' lôye-cô pa-d'zos. Donc on mèt l' brède. Donc on mèt d'abôrd l' gourya su l' dos. Adon dji mèt l' brède, come ça dji so trankile, pace qui là, au mwins, su l' boutchon, dji pou tènir, dji l'a vrémint pôjî. Adon, quand l' gourya èst, dji mèt l' kèwi. L' kèwi, c'èst ç' qui va al cawe. Qui tint l' gourya. Qui l' gourya ni tchêye nén là, sinon l' gourya va d'dins. Donc, dji mèt l' kèwi, come ça l' gourya rèste a s' place. Voilà. Èt l' lache qui va dins l' gourya al kèwi, c'èst l' dossêre ? Non, non, ça, c'èst ôte tchôse. Non, voilà, non, non. L' kèwi, donc, l' kèwi, c'èst ç' qui va al cawe, a l' chine. Avou l', come ça, on mèt l' cawe didins. C'èst pou tènir l' gourya, c'èst pou tènir l' gourya an ariére. L' gourya, sinon, l' gourya tchêt là. C'èst pou ça qu'on côpe lès cawes dès tch'vaus. Maleûreûsemint, on n' pout pus. Asteûre, on n' pout pus. Non, non, ariére d' tout. Sauf, enfin, si on a envie, èt qu'on n'a nén avou, qu'on a, on côpe lès cawes, enfin, on n' pout pus. Li lwè, on n' pout pus. Enfin, ça. Vous avez une belle petite touffe, hein ? Ouais, ouais, ouais. Adon, donc, on atache l' gourya pa-d'zos. Èt adon, on mèt l' dossêre. L' dossêre, c'èst ç' qu'on mèt au-d'zeû dèl kèwi, hin. Come ça, l' kèwi ni monte jamés. L' dossêre s'atache al gourya. Èt l' vintrin, l' vintrin, c'èst ç' qu'on a pa-d'zos, on l'atache come ça, ça n' boudje nén. C'èst ça, quand l' tch'vau satche, l' tch'vau, ça satche di costé. L' tch'vau, li, tot èst come ça. Li vintrin dins l' gourya, qui tint come i faut, donc tot èst come. Èt voilà, èt adon, quand tot èst atachî, èt bin, on l' mèt dins l' trét. Dins l' trét, donc, li trét, c'èst deûs tchin.nes. On atache là. Voilà. Ah, li sclot, là, dis-nous. Ah, li sclot, voilà. Li sclot. Èt quand on a... Li sclot, c'èst au trin, là, hin. Voilà. Je sais même pas que... Èt quand on a plusieûrs, on mèt co l' lamia. Non, l' lamia, non. L' lamia, c'èst... Quand on a plusieûrs. Li landon, li landon, c'èst pou deûs, li landon, c'èst pou trwès. Non, li landon, c'èst lès deûs, èt li trwèsième, c'èst li landon. Oui, c'èst ça. C'èst ç' qui dj' di, trwès tch'vaus atachés au landon. C'èst-à-dîre, li landon, deûs tch'vaus. C'èst ça. Adon, on tch'vau tot seû, èt adon, on mèt li landon, on atache li... Ah, oui. Li landon, on n'atache nén trwès tch'vaus au landon. Ah non. Non, mins enfin, on a... Dji n' sé nén comint d'mander ça, pace qui c'èst ça, dji n'é jamés bén compris li difèrince inte li landon, li lame, li lamia èt li lamète. Li lamia, c'èst li trét. Ça, c'èst li lamia. Non, non, li lamia, ça surprind deûs tréts. Non, non. Li lamia, c'èst deûs tchin.nes, deûs tréts. Voilà. Ça, c'èst on lamia. Bon. Adon, on mèt deûs lamias a costé d' l'ôte, èt on mèt li lame, qui tint lès deûs lamias. Èt adon, i-gn-a on trwèsième lamia. Èt on mèt li landon, on atache vêci, èt on prind. Donc, li landon, on atache on tch'vau tot seû, èt lès deûs, c'èst bon. On atache li lame èt li landon. Èt adon, li landon, on mèt, donc, tos lès trwès tch'vaus, ça tint an minme timps, èt ça s' lève, hin. On pout, èt voilà, on pout règlé ça. Èt quand on-a deûs tch'vaus, deûs tch'vaus, c'èst atachî au timon, hin, mins pace qui... Mins adon, on n'a pont d' landon, hin. Pace qui li landon, deûs tch'vaus, voilà. Non, l'ôte qu'a trové ça, Georges, amon Lanwè, la ferme de Wahenges, amon Lanwè, amon Lanwè. Avant di s' monter, c'èsteût li beau-père di Lanwè. Là, Georges Chèque, pace qui c'èst s' nom, tchèrwéve avou deûs landons. Mèt li tch'vau dins l' rôye, l'atachît su l' cwârdia au mantche dèl tchèrouwe, èt pwis mèt li deûsième dins l' rôye. Èt quand on-arivéve presque au bout, èl savît, du momint qui dèpassît li deûsième landon, ça arètît. L'aléve prinde li landon di tièsse, li mète su l' forîre. Èt on lève li deûzinme, mète ça al rôye, èt come ça, tchèrwer avou deûs landons. Dj'a compris ça. C'èst qwè, c'èst quate tch'vaus, ça ? C'èst quate tch'vaus d' front, ça. Ah non, mins on-a deûs tch'vaus, wè. Ah, on-a deûs tch'vaus, ah, on-a deûs tch'vaus. Ah, c'èst... Bin, tot l' monde fiéve ça, ça, c'èst ç' problème, hin. Le deuxième là, on avait vu. Mins dj'aveu on onke, hin, qui fiéve ça ossi. On onke, hin, on onke, come ça. Pace qui, atincion, hin, il arivenut au bout. Faut s'ocuper dès prumîs, faut r'mète lès-ôtes dins l' rôye, èt pou prinde lès-ôtes, on lès r'mèt dins l' rôye. Li deûzinme landon, donc, i faut... Quand Georges èst passé, ça v'nut d' qwè, dins l' rôye, dins l' rôye. N'avons jamés qu' deûs tch'vaus qui font l' toûr. Nous-ôtes, ça, c'èst deûs-ôtes qui font l' toûr. Trwès tch'vaus, nous avons deûs atèlêyes. Di trwès tch'vaus. Wè, wè, deûs atèlêyes. Sîs tch'vaus. Trwès tch'vaus, wè, wè. Èt pwis la-d'dins, deûs landons. Ah, deûs.